A now fosi Ozark kon doo, en ati boon, a kon doo a peesi, den suudati fi en de taampu taampu kiinkiin a se, den be e wakiti en fu a be kon doo. Ne na so a kon a ini a kuutu kamba fi en, anga a mati fi en, a pa fu Thomas. Ne na so a yaki den suudati fu den gwe a doo anga ana. Ne na so ala sama teke doo, ne den tapu den doo a den baka. Pe Osun de? Ozark, a so Malia tye boon. Osun dede kaba. U o fende en a... Mi á denki a sani ape go kibi. A musu de leti na wan peesi ya e luku u e lafu. Luku san a du. Seni sama fu kon feti anga mi, Ozark, a mi kondee. A sani na wan gaan sani. Efi i luku en bun, a á seni ipi suudati kon. A sabi san ai du, en a sabi fu saide a á kon. A wani abi wan feki den man fu u, ma a wini a feti, en no wan fu den suudati fi en á daai gwe. Den lasi, na ape a o si taki a no man kon feti anga u, a abi fu seeka. Pusi so, mi de weli, mi de feni. A dei di mi o kisi Osun, mi o kon kisi en. A sani de bun, wi á lasi ipi sama a ini a feti ya. Osun ná wini, mi wani sabi pe a kondee fi en de. Efu mi be sabi pe a kondee fi en de nownow ya, tamaa seefi mi be go a feti go booko ala sani. Fu saide den taa kownu ná e opo? Fu saide den masi so? Efu a denki taki a kondee fu mi ya de enke den taawan di a booko, a lei! Ozark ati e boon, en ede weli na Osun tapu. A ná e biibi taki a man ape seni suudati fu go kii den wan fi en so, da a á soli en fesi seefi. Plus, a suku di den go suku Osun na ape, a kondee di den be denki taki na ape a de, a á de ape seefi. Ma a sani di den á sabi na taki a kondee de leti na ape, ma den ná e si en, bika Osun tapu en. Den á nyan masi a kondee fi en, a sabi san ai du, bika nownow Osun, fa a kisi omen sama de, fa a abi omen sitaafuman de. A booko kondee pe wantu sama be abi kaakiti. Da now na den sama ape e du den sani gi en. Ai poti den e wooko, wani den á wani, den abi fu wooko gi en, du san a wani, bika den lasi a feti. A pa fu Thomas e meki moiti fu taki anga Ozark, fu taigi en taki a so mal, Osun ná a taanga a sani ai meki, en di den o fende a kondee fi en, na ala sani den o booko teke. En ala den sitaafuman di den abi o kon de fu den. San den tu ape e seeka. I si san Destiny du? Na taki, mi si ala san a du. Pe a komoto anga ala a kaakiti de? Mi taki anga den gadu. San den taigi i? Ala sani. Destiny na wan pikin fu den gadu. Fa so? Destiny di u abi ya na wan pikin fu den gadu? Iya, bun, san mi taki. Fosi a meki, ne en mma seli en gi den gadu. Gaanga. Fa a du man du a sani de? A be o dede kaba. A be wani wan sama fu luku a pikin fi en gi en. Ma mi á de na a taki ape. A kodo sani di mi wani na Destiny. Fu du san? Destiny, ne o meki mi wini ala a wataa kondee. San i wani du? Efi i be sabi omen plan mi seti gi a kondee ya tu. Destiny, en na a sooto. A gaanpikin fu mi e kon fu gadu. A uman fu mi boi na wan libilibi gadu a u mindii ya. En no wan sama á sabi, a mi wawan sabi. Da i denki taki mi ná o wooko anga den kaakiti ape? I si fa Osun e meki en sani gi mi? Efu a be sabi taki anga wan kodo sii faya fu Destiny mi sa boon en dowe enke santi so, a á be o de e meke den somen lawlaw sani fi en ya. San i e du ye? Den gadu lobi bali sama taki den á mu e muliki den. Efu wan pikin fu wan gadu de na a peesi ya, yu á mu muliki en efu yu á wani kaba a soso. Na so no? Mi sabi, ma Destiny á de enke den gadu. A sa de taki en na wan, ma a á sabi ete. A fu dati meke mi o meke ala mi moiti fu a wooko gi mi, fu a de enke fa mi wani, fu a du ala san mi wani. Da fa yu o du a sani de? Nownow ya, a meke u mu oli wan bal gi a beibi. A beibi mu dopu. En u mu luku efu na a pikin fu Ozayon. A pikin na fu Ozayon. Na so a de kaba na a kondee ya. No wan lawlaw pikin ná e toon kownu ya. A mu abi a buulu fu a kownu. Destiny, na omen pasi a go a goontapu kon ya, u mu sabi, u mu de seiker taki a pikin ape na fu Ozayon. Na a kownu fu a kondee fu mi, a gadu fu mi kondee. Ee, ná pikin sani. Ozark ede weli. Dus fa a kon sabi sani a Destiny ape, na seti ai seti en plan fu Destiny toon en wookoman, en suudati, fu e du ala san a wani. Di u o kaba anga a dopu sani fu a beibi, fu a pikin Ozark fu mi, i mu oli wan kuutu anga den tata anga den mama fu a peesi ya. Da i bigin taigi den taki a feti fu toon a man fu Ozaira o bigin. Bika na a kondee ya sama ná e siibi. Ala sama mu e de taanga taanga, mu e feti. Mi wani a moo taanga wan. Ozaira mu feni wan man di o go e poti en neen peesi, taki a ná e du wantu lawlaw sani. A meisyo ape de leti enke en mma, a mu feni wan sama di o man seeka en poti en neen peesi. So, Ozark, a so u o du en. Ee, ai baa, ná pikin plan Ozark e seti gi a kondee fi en anga en meisyo. Fa i e taki ya, i yee sani fu Neria kaba? Den á feni den ete, ma mi sabi taki den o feni den. Bika Neria á koni a koni di a denki ape. En Ozaira a moo baba u baka. Teki ya ain luku. Kande a denseefi o tyai denseefi kon ya baka. Da di Neria o kon doo, san yu o taigi Ozayon? Ne mi o taki anga Neria fosi. A mu taigi en taki ne enseefi be gwe, leti enke fa mi taigi Ozayon. U si fa Ozaira o sabi nownow. A ná abi toobi. Na Ozayon e teli. En Destiny sabi taki Neria de a libi. Mi mu taki anga en fosi a go taigi Ozayon wantu lawlaw sani. Destiny sabi sensi ten. Ne teke no, Ozayon á sabi. I denki a o taigi en? Miseefi e akisi miseefi fu saide a á taigi en ete. Kande ai wakiti fi i go taigi en wan sani. Da efu na so, da a uman ya koni moo san mi be denki. Kon teki wan ain luku. Den tu kela ape e seeka taki ye, iya ye, ma wan sani, a kondee fu Ozark e go bun ye, sensi ten di a feti kon, ala peesi be kiin kaba, den sama be de a wooko, no wan sama ná e siibi na ape enke fa ai taki. Na so, a mati fi en de ya, pa fu Thomas, o bigin seeka fu holi kuutu fu taki anga den sama baka ye, bika nownow den o poti den dei, den dei di den man anga den boi fu a peesi o go e feti fu den kon de a man fu Ozaira. A so a tan e waka fi en kiinkiin ye, a fika Ozark a ini kuutu kamba ape e denki den didibi sani fi en di a o go e du. Ne ai waka e go neen osu. Fa ai waka de ai denki taki efu a boi fi en be go akisi ana fu Ozaira sensi ten, den á be o de na a sani de, sama mu kon feti gi en. Ma Thomas abi taanga yesi e taigi sama taki a á wani uman. Ma fi en pa wan se ye, a be mu go de anga Ozaira te a be mu go akisi en ana neen tata. Ma ala fasi, a boi fi en de taigi en kaba taki a ná e suku uman. En u si a be e suku uman, a á wani Ozaira. Tye baa. Destiny dati be de ape taampu taampu anga en beibi, de ape e doodoi, e luku en beibi. Na so Ozayon waka kon a ini ye, ne a kon taki anga en, e akisi en fu saide a boon a kamba ini. A sabi taki neen. Ne Destiny ná e piki, a de fi en da e lontu, e doodoi anga en pikin. Ozayon waka go, ne a taki efu a ná o taki anga en, efu a so den o de namo. Ma Destiny á wani piki a man. A be de ape e denki omen sani ete, moomoo a sani di a man ya be taigi en. Des, i ná e yee mi e kali i no? Mi e yee yu, mi abi yesi. Oho, a so namo ai piki a man fi en de. Ne na so Ozayon taigi en taki, di na a boon a kamba fi en ye, da a o kon siibi ape anga en. Destiny luku a man, ne a taki no, i ná o kon siibi ya. Efu so mi o go a wan taa peesi. Des, luku ya, a so u mali u bigin anga a sani ya. Mi taki mi e kon siibi ya. I wani mi fika i na anda? Yu e gi den sama ya sani fu den e taki. Mi e gi den sama ya sani fu den e taki? Fu saide i komoto a ini a kamba, fu saide i gi en faya? Nownow ya ala den sama fu a peesi ya o de e taki mi anga yu á de moo. Te we aliki, yo denki taki na mi be du wan sani fowtu. I sabi bun taki ná a sani de mi e taki. Destiny, mi á wani u feti moo. A tuu taki mi ná e taigi en ala yuu, ma a sani ya e ati mi. Fasi fa we de e kwali ala yuu te mi e si i. Fa Ozayon bigin taki ape, ne a go de na Destiny sikise ye. Mi sabi taki ala den sani di mi o go e taigi i ná o go e doo i ati, ma mi abi fu taigi i san mi e fii. Mi o tan e begi i namo fi i gi mi paadon fu a sani di mi du, fu ala den sani di mi du anga i. Fu di mi á be e aliki i te i be e fanowdu mi. Den somen wataa ain di i towe, den somen bali di i bali, den dei di i be fanowdu mi, di mi á be de ape gi i, mi e akisi i paadon fu ala den sani de. Ozayon. No, wakiti, fika mi meke mi taki. Destiny, mi o tan e begi i namo, mi o tan e akisi i paadon. En mi o de e wakiti a dei di yo fii fu gi mi ete wan kans. Mi de leti ya ete. Mi ná o toow anga no wan sama. Destiny de ape pii ye, a de ape e aliki san Ozayon e taki. Di a sani pasa anga a beibi fu u, mi á be de a yu se fu gi yu ana enke fa i taigi mi. Ala den sani ape e wooko a ini mi ede ini. A tuu taki i lasi wan beibi, ma miseefi tu, a mi anga i de a ini a sani ya. Mi be mu sidon anga yu, mi be mu baasa yu, mi be mu de ape gi i. Ma mi á be sabi pe fu mi be poti miseefi. A be taanga fi i be lobi mi. Ne di i kon lobi mi, ne mi si a lobi fi i enke Ozayon, na a ten fi i taki go doo moo. Yee, fika a taki de. A tuu, ala den sani di pasa ya, den nyun ete. En a fu dati meke a taanga gi mi fu mi gi i paadon. Ma a tuu taki na mi wan sani miti. Iseefi tu, i ná be abi fu a piki ape, da mi sabi taki kande a go a i ati. En a tuu, mi be taigi i omen sani di be sa meke i biibi taki mi á be wani go moo faawe anga i. Mi breiti fu yee taki a sani ya booko i enke fa a booko mi. Taki i fii en, en ná enke fa mi be denki taki i á be fii no wan sani. A de, ná gi mi e gi i paadon, ma miseefi denki tu. En mi o de anga yu ete, ma a sani di mi fanowdu na ten fu deesi. Mi wani deesi fu ala den sani di booko mi ati. En efu mi e si i ala dei so, mi á denki mi o man. A tuu, mi e fusutan yu. Den taki fusutan denseefi. Destiny fii bun yee fa a man fi en kon taki anga en, kon opo enseefi gi en. En enseefi taigi en san a be e fii tuutuu. A gei enke a aliki den sani di Amaya taigi en. A á wani fika Ozayon gwe. A fu a sani de, di a bigin taigi en a fesi taki den ná e paati. Ma dati á wani taki ai gi en paadon yee. Ne fa den sidon ape yee, Ozayon bigin akisi sani. A wani sabi pe Destiny komoto anga ala a kaakiti ape, fa a du man kon de taanga so wanboo wanboo. Bika ná wan sama á si a sani de di ai kon. Na ape a uman fi en taigi en taki a á sabi seefi, a fii a fii en, a fii a fii taki en sikin be e faya, ne na so a kon faya, ma ná anga enseefi wani. Na ape Ozayon e akisi en da efu ai contrôle ala a sani de. Ne a taigi en taki eeye, nownow ai bigin contrôle en pikinso, ma ai fii enke a moo taanga. Na so Ozayon e taigi en uman taki a tuu, a si taki a kon taanga tumisi, te a fiingi en naki na a osu sikin tu pasi. I fii, mi á denki i fii. Fa mi ná o fii? Mi be feele, mi denki i be o kii mi. Mi be mu kii yu, ma mi sabi san mi be e du, mi be fusutan ala sani. A gei enke i á be de ape moo seefi, ma a bun fa i taanga so. Ma now mi denki den sama fi i e feele. Sowtu sama? Den sama fu a kondee. A so den de ape e gi toli, a now fosi den e lafu anga denseefi. Ozayon de ape e dreigi Destiny, e muliki en, e taki eeye, den sama fu a peesi e feele en. Destiny seefi e taigi a man fi en taki ma en dati á feke, a taanga moo en. Da efu ai muliki en, a kon na o fiingi en na a osu sikin baka. Ozayon e bali, du go, wo luku sama moo taanga. Ai baa, den tu lobiman ape kisi denseefi baka. Amaya dati be de ape e waka e daai lontu. Ai wakiti fi en ta kon, a á kon moo so. Sensi di a seni sani gi en taki a o kon na ape. A wani en pa yee san a abi fu taigi en fosi a lati. A á wani toow anga Ozayon moo. En ai hopu taki en pa o de okei anga a sani de. Na so fa ai waka fi en de yee, den wooko uman fi en de ne en baka pii e waka tu. Ne a si den pikin meisyo fu a peesi, den be de ape e gi toli e lafu. A pikin sisa fu Thomas be de a ini den ini. Na so Amaya lafu, ne a waka go miti den. San we du? Princess! Na so den pikin meisyo bendi ede gi princess Amaya odi. Neks u nái du. A kon we gi wan toli, mi gaan baala o go feti fu toon a man fu Ozaira. A mi baala o wini, a so u mali e meki i sani, a o fon du fi i. Na ape Amaya fusutan taki den pikin meisyo e gi toli fu Ozaira. A be yee sani fu Ozaira yee, bika a sabi taki ne en be mu toow anga en pa. Na fu a meisyo ape ede, den tyai en kon ape fu a toow anga Ozayon, di ná a toow anga Onezis. Da now den e suku wan taa man gi en. Ma ala fasi, sensi den e taki sani fu Ozaira, ma en dati á si en fesi ete, a wani si sama neen. A so den pikin meisyo de ape e ligeli e kwali anga denseefi fu den baala ede, sama o wini Ozaira. Ne na so Amaya luku den flow, den flow luku en, ne den bigin waka gwe fu den baka ape den komoto. A pikin sisa fu Thomas de ape dati pii, a ne e feti bika en baala taigi den sama fi en kaba taki en dati ne e go feti. Da a so u mali a o kon de ape e ligeli e taki anga sama. Princess Amaya, i denki Thomas o go feti tu? A so den wookoman bigin taki sani a mofu de, den de ne en baka ape e akisi en sani. Di mi taki anga Thomas, a be taigi mi taki a ne e suku uman. Mi dati mi be yee yee. A so den wookoman fu a peesi taki, taki den be go kisi Ozaira na baka sani e bosi anga wan boi. Da a boi ape na be toon. Baya yee, tyai taki yee. San na a sani di u de ya e taki a ini i mofu? A so ala den taa uman bali gi a wan di taki a sani ape. Den ná e biibi san den yee. Na a pikin gongosa e gongosa. Amaya taampu pii, ne a taki san? Taki go doo, san den taigi i? Mi seefi mi wani sabi. Prinses, i de seiker taki i wani sabi? Ee, mi wani sabi, kon go na a se anda. Na so ala den uman wai go de na se yee. Ala den di be e pee bunbun sama ape soso gongosa lolo taki mofu. Mi dati, te mi e gi toli anga den sama fu a peesi ya, ala yuu u e taki, mi e tyai taki. Mi á yee, mi e yee, te mi e go mokisi anga den taawan, da mi e yee san den e taki. Den e taki ala sani, efu u be sabi omen sani e pasa na a peesi ya tu. U seefi o foondoo. A so a gaan bigi ain meisyo ape de ape e taki yee, ne ala sama e seti yesi. Amaya de pii e aliki. Mi dati, a mi futu mi be e seeka. Ne u mu fu de fu taki, a so mal den e holi sani gi Ozaira. Bika gaanse fu den boi ya, den bosi en kaba. Fu saide? Taki fu Gadu ye, a prinses, i mu seeka. Mi ná e biibi. A so ala sama e bali gi en ye, den á wani biibi a sani di ai taki anga mofu de. En mi á kaba taki, den taki tu, saide meke den be seni Ozaira go de na wan uman pikin sikoo, na bika a be lobi man sani tumisi. Hee! Nowtu. Taki fu Gadu. Efu u á wani biibi mi tu, taa leisi te mi o gwe go, u mu e kon anga mi ye, da u ná o taki mi e lei. Den taki, a meisyo ape anga Thomas be lobi kibii a baka sani. Da kon u taki, mi á denki a prinses ape na wan prinses moo, bika den fasi di ai tyai enseefi. A wan pisi a bun fu a toow anga yu baa. Ganga, mi e foondoo. A so sani pasa na a kondee ya. Fosi toon mi e yee taki wan prinses tan de tan ya ye. Tye, na a pikin sani, a so den sama e tyai taki na a kondee. Nownow ya den de na Ozaira nen. A á de na a kondee seefi, ma den de ne en nen tapu. Bika fu saide, ala sama ne en nen tapu den o de. A gaanse fu ala den boi fu a kondee wani de anga Ozaira. Den uman fu den, den e begi Gadu fu den kon akisi den ana. Ati o boon, den o dyalusu, ne na so den bigin tyai taki, ala san den feni fu poti a mofu tuusu a yesi. Ne den e waka e paati na a kondee. Na so Amaya de ape e taigi den taki, ma a so u mal, den á mu biibi den sani ape, bika a so kaba e pasa na den peesi ape. So yuu so sama den e lei na sama nen tapu, e du omen lawlaw sani, da a á mu e tyai taki so. Den taawan taki, Amaya, efu i be e mokisi anga u tu, i dati ya wan prinses, i ná o fusutan te u e gi den toli fu u. Ma efu i e waka anga u ala dei, efu i e kon a ini kuku ini, ape den wookoman e de, ape u e wasi koosi, da i e aliki den sani di u e taki tu. I seefi o foondoo fu yee den sani di e pasa ya. Den e taki omen sani na Eva, den e taki omen sani na kownu Destiny. Hee, i sabi taki den be e taki a go teke man a goontapu wan pisiten. Bika den á be fusutan fa a du mati anga den. Den e taki sani a mofu ete. A so den taawan e bali a uman ape fu den weli, bika en mofu langa doo te so. Den suudati á mu kon yee en ye fa ai taki lawlaw sani de, bika a kownu dati sama á mu lei gi en. Na so Amaya e waka e gwe ye, ne den e waka ne en baka, den ape e swi swi swi, e taki sani a mofu ete. Den e foondoo, a ná den e tyai lolo taki, ma Amaya ná e aliki den moo. A goontapu anda dati ye, Siya be doo na a hotel fesi. En wan taa wagi seefi lei kon doo na a peesi. Kwame doo. Siya anga Kwame de na a wan peesi, ma den ná e si denseefi. Na so Siya teke en telefon ye, ne a bigin bel, ma a si taki sama ná e piki. A ten de Omara de a ini se anda ye, a telefon fi en e bali, ma a á man piki, bika a man fi en be de ape e taigi en wantu sani. Di yu o saka go a ondoo anda, fa u o paati pasi ya ye, mi wani si yu a wooko tamaa. Dyonson a taxi fi yu o doo, na Kwame, a o saka yu a yu osu. Da te i doo osu, da a o bel mi fu taigi mi taki a saka yu, ye tu. Oke. A so Amaya teke en telefon ye, ne a piki. Alo, Siya? Mi de a ondoo ya e wakiti, mi be denki i be o de ya. I taki fu mi du snel, i de a ini se ete? Ee, wakiti, mi o saka, wakiti wantu miniti, mi o saka. Oke, mi de ya. Na so a uman saka telefon ye, Siya de ape e daai e lontu e luku peesi. Ne a si taki wan baaka wagi de leti a sikisi ape. Fa Siya e saka telefon anga Omara ape, a so Kwame be de a ini a wagi ini ape e bel en basi. Alo patron, mi de a ondoo ya ye. Oke, ya bun, mi e seni en kon. Na so Kwame saka komoto a ini wagi ini ye, fu a mu go opo doo gi a sama di o saka kon a ondoo. Siya dati á be e luku, ma a si taki wan man komoto a ini a wagi, ma a ná e si en bunbun fasi. A de ape e aliki wan pikin poku fi en, e luku sani a telefon, e luku peesi. Kwame de a ondoo e wakiti, i sa saka go. I ná o saka anga mi no? No, i sa saka go. Mi o wakiti fi i gwe bakaten, da mi o go a osu. Oke. Ne na so a hali a doo tapu ye, ne a bigin saka. Di Omara doo ondoo ye, ne a si Kwame de ape e opo doo gi en fu a mu go subi a ini wagi ini. Na ape a taampu e bendi e luku efu a o si Siya, bika a ná e si en. Siya dati be sidon a ini wagi ape e aliki poku. Di a opo ede luku fesi, ne a si taki Omara de ape taampu taampu pii. Kwame dati á be e fusutan, a á fusutan fu saide Omara á wani kon subi a ini a wagi ini. Hei, madam! Siya saka komoto a ini a wagi ini bika a si a mati fi en, ne a lon go ne en. Omara, san du i? San pasa? A be de anga baka, Kwame á be si en fesi. Go go, mi o taigi i. Wakiti, kon mi taki anga a takisiman ya. Okay, na ape Siya daai, ne a luku, ne a si. Siya. Kwame? Siya. Kwame, a yu? Kwame! Ne na so Siya lon go baasa Kwame duu. San ye du ya? Kwame sikeliki. Siya, wan fesi di a be o noiti denki taki a be o si moo. Siya, san ye du ya? I sabi omen ten mi e suku i, mi be denki mi á be o noiti si i moo. I sabi Omara? Eeye Kwame, Siya na mi mati. Eeye, a mi mati. Dus Omara na Kwame de ya, a Kwame di i be e taigi mi. Eeye, ne en de ape. Pe u tu man ya sabi? Na wan kondee u komoto, ape mi e tan, Kwame be e tan. Plus na a ex fu mi sisa. A ex fi i sisa. Okay, nownow ya mi wani go a osu, u yee? Gi ala a toli fu u ya te u kaba, mi á sabi fa u o du, ma Siya, tyai mi go a osu baa, mi begi. Siya poolo te wan sama di a be e denki taki a o si na a neti ape. Kwame seefi tu, a gei enke na di a stop suku Destiny, ne na so a o feni en. A bigin poolo a ini en ati ini te, ma a á man akisi Siya sani ape bika a mu fika professionnel. Ne na so a taigi a frow taki fu a subi a ini wagi ini fu a tyai en go ape a mu go. Ma Omara e taigi Kwame taki no, ai begi en baa, meke a gwe, da a taigi a basi fi en taki a saka en na osu. Ma a o gwe anga Siya, fu a sani de a bel Siya fu kon teke en. Ne na so Kwame e taigi en taki ma no, a abi fu du a wooko ape bika a pai a o pai en, a basi fi en o pai en, da a á man du so. Na ape Siya akisi Kwame taki fu a fika en, meke a gwe anga en bika ne en kon teke en. Kwame fusutan taki Siya anga Omara na mati, en plus ne en a kon teke, da a so mal a basi fi en kali en fu a go ape. Ne na so a denki taki okay, a o du enke fa a Omara e akisi en ye. Di a luku Omara fesi, ne a si taki wan sani ná e go, a gei enke a be kee, a be de tyali tyali, a á be de enke fa a be gwenti si en. Ne na so a taki okay, a o fika den, meke den go, ma no wan sama á mu sabi. Na so fosi a subi a wagi ye, ne a akisi Siya fu Siya gi en en nombu, en anga en mu taki bunbun fasi, a wani sabi omen sani, fa a du man kon ape, fa a du man tyengi so, fa ala sani pasa, pe Destiny de, bika den ná o man taki ala den sani ape na Omara fesi. Ne na so Siya gi Kwame en nombu, ai poolo te a breiti fu si Kwame. Di a o taigi Destiny a sani de tu, san a o poolo. Na a kodo sani de ai denki, a switi gi en te den tu man poolo, ne den baasa denseefi wan lasti leisi. Ne na so Kwame subi a wagi, ne a lei gwe. Omara seefi subi a wagi anga Siya, ne a bigin taigi en. Siya, tyai mi gwe, kon u komoto ya gaw gaw, mi á wani fika ya moo. A taigi mi moo so san pasa. San pasa? Mi á sabi san fu mi taigi i, mi á sabi fa fu mi bigin taigi i a sani ya. Ma tide mi kon weli. Enke dati ná o fusutan mi bika na a seefi sani ini ya a de. Da ai taigi mi taki eeye, mi mu fika anga en. A man ya e naki mi. Ai fon mi enke wan dagu. A naki i moo? San pasa? San a du? A sani di mi taigi i ya. Ai naki mi. A gei enke te den sani fi en e pasa ne en osu ini, da mi ai kon puu ati bun. Ee, a so? Tye baa, tyali kisi Siya suu, a á sabi san fu a taki moo seefi. Bika a fosi toon ai si den sani ape. A be e yee taki den sani ape e pasa ye. Ma a á be o denki taki a be o abi wan mati di man e fon. Na so a de e lei a wagi, ma a á sabi san fu a taigi a mati fi en. A de pii, a mati fi en de ape e kee. Ne na so a pasi e kon moo langa. Den de pii, a poku di a be e daai, a stop en. Kwame dati, fa a de ape e lei gwe, ai poolo te fa ai si taki a o stop suku Destiny. Ne na so a go feni Siya. Da now a abi Siya telefon nombu. Now den o miti, da den o gi toli, da a o taigi en pe Destiny de, efuso a o kali en fu a kon miti en. A boo, gaantangi fu a basi fi en de ye, bika efu ná be en, kande a be o wakiti omen yali ete fosi a be o sabi pe Siya de, fu feni Destiny bakaten. Ozaira dati, di a dansi anda e poolo e digeli, a diingi omen lawlaw sani, diingi omen peliki, fuu en sikin pinpinpin. Den mati fi en di a be de ape e dansi anga den feele, den si taki wan sani ná e kolopu anga en. Fa a du man diingi ala den sani de so, ne a de taampu taampu. Seiker taki dyonson a o kai bee dede na doti ape. Ne na so a meisyo di be gi en den peliki anga den mati fi en, den lon gwe fika en na ape wanten. Ozaira dati ede e daai, ai dansi, ma en ede e daai ete e seki. A á fusutan taki den lawman di gi en peliki ape gwe fika en de. Na so a de ape e daai lontu. Den man di be de na bar anga Derrick kon taki, hen, wan meisyo de ape, ná pikin sani a musu diingi. Bika fasi fa ai ligeli ape ye, fosi toon den e si en na ape tu. Da kon taki ala sama ain fasi ne en, bika en uwii weti fan, da a moi. Ne na so Derrick taki, pe, pe a uman ape de, a wani si tu. Ne na so den langa ana soli Ozaira. Ozaira be de ape e dansi, ma en ain be de tapu tapu enke a be de siibi siibi. Wow, a moi. I si san mi be e taigi i? Ná pikin moi. Den wan ya den law wan, den fleet wan. Taigi i bia. A so den de ape e gi toli ye. Ozaira dati de a ini en mood. A peesi be bigin leigi, wantu sama be bigin go a den osu. 2 yuu mamanten kaba. Ozaira dati, a ná e komoto na ape fu te